Ado atɔn nɔ kpé zɛ̌n bɔ é nɔ flí ǎ. Mɛ ce lɛ́ɛ, mi kú dó lě hwenu, mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Mǐ ko ɖo taátagbe avivɔsun ɔ́ sín azǎn tɔn 11gɔ́ ɔ́ gbe ɖíe. Xójama lɛ́ɛ ɔ́ ko jɛ mǐ sí, mǐ ko cyán ée tɔ́n égbé lɛ́ɛ ɔ́, é hwe ɖěbǔ ǎ. Lo ɔ́, Matin Libre jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín nú mi. É sɔ́ ɖo xwɛ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé, axɔ́sú we, azinkpo ɖokpó, adɔn nyi bó jɛ ayǐ ɖésú titewungbe. Yɛwúnkɔ́nnyidǒwú wɛ nyí, bɔ mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé ɖo Canal Plus jí zaan ɖé din ɔ́, mi ná jɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn kpɔ́n jí. Clash é wɛ è ylɔ́ ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ mɛ we wɛ ɖo axɔ́súzinkpo ɖokpó ɔ́ dɔn wɛ, adɔn wɛ jɛ ayǐ, é fá ɖěbǔ ǎ. Matin Libre ɖokpó ɔ́, é wá yi mɔ Kútɔ́nú, nɛ̌ é ka ná wá gbɔn bɔ é ka ná fá nú dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ? Éyɛ́ ɖo wezun tɔn kán wɛ ɖésú titewungbe. Nǔ xwítíxwítí e tɔ́n din bɔ è ylɔ́ ɖɔ intelligence artificielle é, nɛ̌ é ka ná bló gbɔn mɛ bǐ xwíí ná nyɔ́ zán bɔ sɔ asú ɔ́, é ná má alɔ nú mɛ bó dɔn ɖagbe wá? È sɔ́ yě jínjɔ́n ayǐ jɛ akɔ kpódó mɛɖé mɛɖé kpó, bó ɖo nǔnywɛ́ yí dó nǔnywɛ́ jí ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé, ɖo tokpɔnla e nyí Kútɔ́nú tɔn é, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Matin Libre dó tɔn nu bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Kútɔ́nú ɖokpó ɖo tokpɔnlaví tɛ́nnɛgɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé nɛ̌ è nǎ bló gbɔn bó sɔ́ délégué, è nǎ sɔ́ mɛ nyí kɔ́mɛgán slatagán ɖo fínɛ́ é ɔ́, adɔn jɛ ayǐ ɖésú titewungbe ɖo Fífájí fínɛ́ mɛ. É ɖo fífá yě ɖěbǔ ǎ. Mɛ̌ ka ɖo kɔ́mɛgán ná nyí wɛ ɖo fínɛ́ a jí ɔ́, nǔkanbyɔ́ xwí ɔ́ é kpo ɖo zizɛ wɛ ɖo fí. Matin Libre ɖokpó ɔ́, é yi mɔ ɖɔ mɛ jlé, zaan ɖé ɔ́ è nɔ ɖɔ lé mɛɖé kú tɔ, zaan ɖé ɔ́ è nɔ ɖɔ è wá yi mɔ mɛɖé sín cyɔ ɖo fí ɖě, zaan ɖé ɔ́ è nɔ ɖɔ lé è dǒ kan kɔ bó kú, zaan ɖé ɔ́ è nɔ ɖɔ è gbo ta nú mɛ. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ jijɛ to mǐtɔn mɛ fí é ɔ́, fí e nǔ ɔ́ jijɛ din é, è ma yí asyɔ́ví ǎ ɔ́, é ná wá jɛ lǒko gbó jí mɛ. É byɔ́ ɖɔ lé axɔ́sú ní dó afɔ xó nɛ́ ɔ́ mɛ, é ma nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, é wá gbɛ́ gbɔ̌ loo jɛ nyǐsábí ɔ́ jí ɖo to mǐtɔn mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. É fɔ́n bó ɖo jijɛ jí wɛ. Matin Libre ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ éhɔnmɛ din ɔ́. Matin ɖokpó wlán ɖɔ mɛ jlé nyɔ̌nuví ɖé tíin bó tɛ ɖó xwe 3 lɔ, bɔ è wá yi mɔ é lɔmɔ̌ ɖo Okpara sín tɔ ɔ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, ɖo Tchaourou ɖo fínɛ́. Mawu wɛ bló sɛ́ tɔn ɖo jǐ, agɔnzán mɛ yɛ ɖo gbɛ yá é. Matin Libre é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Sénat zán gede mɛxɔ́ ayijɛ lɛ́ɛ tɔn ɔ́, azɔ̌ tɛ́ tɛ́ wa gbé yě ka ja, nɛ̌ yě ka ná nɔ to ɔ́ mɛ bó nɔ ali tɛ́ tɛ́ nu gbɔn a jí ɔ́, Matin Libre tún bó fɔ dó wěxwɛ́ tɔn mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Matin Libre ɖokpó ɔ́, é mɔ ɖɔ mɛ jlé, IAJP ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, titomɛ ɖé wɛ nyí mɛ, bɔ nɛ̌ è ka ná bló gbɔn mɛwi gbéjí ɔ́, nǔ kpɛkpɛ e nyí acɛ gbɛtɔ́ tɔn è ma ná ta afɔ jí ǎ é, nukɔn yi ɖó ná tíin é, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn gbékplí gbékplí ná tíin bɔ nǔ wa ɖó kpɔ́ ɔ́ ná zán gete ɖo ayǐ lɛ́ɛ bǐ xwíí jí ɔ́, è ɖo kan mɔ̌hunkɔtɔn xo wɛ. Fraternité éhɔnmɛ tɔn é tɔ́n é, é jí mǐ ná wá din. É tínmɛ ɖɔ lé, totaligbé sín xwe e Nikki tɔn bɔ è nɔ ɖu bɔ è ylɔ́ ɖɔ Gaani é ɔ́, axɔ́sú dó afɔ we ca mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Lě e è nɔ to Vodun Days gbɔn ɖo fí, bó nɔ to xwe ɖé xwe ɖé gbɔn ɖo xu lɛ́ɛ nu ɖě ɔ́, mɔ̌ jɛ́n totaligbé axɔ́sú ɔ́ mɔ ɖɔ mɛ jlé Gaani xwe yɛ xwe tɔn, mǐ ná to mɛ. Nǔ bǐ ko jɛ acɔ́, bó ɖo sɛn hwɛ́n e ɖo dɔ̌n ɖo ayǐ ɔ́ jí, é ɖo nǎ fá yě ɖěbǔ ǎ. Nɛ̌ ná bló gbɔn nǔnywɛ́ dódó mǐtɔn lɛ́ɛ è ná sɔ́ dó ajo, bɔ gbɛ ɔ́ bǐ xwíí ɔ́ ná tunwun bɔ è nǎ tá zogbɛ́n d'é jí ɔ́, è to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn xwe yɛ xwe bɔ é jɛ acɔ́ ɖésú titewungbe. Fraternité é ɖɔ énɛ́ ɔ́, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, Vodun Days ɔ́ wá yi, Festival des Masques ɔ́ jɛ fínɛ́, din ɔ́, Gaani wɛ ɖo bábá ɖu wɛ ɖo totaligbé, mɛ ce lɛ́ɛ mi. La Nouvelle Gazette é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, nǔ wa ɖaxó xwe yɛ xwe tɔn é tɛ nyí 10gɔ́ bɔ è bló, bɔ teví e nyí labɔkɔ é ná sixú tɔ́n é ɔ́, è ko bló ká bó ko ɖó nǔ nyi nu, yě mɛ e to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ é ɔ́, yě dó gbe mɛɖé mɛɖé wá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí, bɔ xójama ɔ́ ɖɔ. Le Matinal fɔ́n zǎn ɖésú, bó mɔ ɖɔ lé nǔgbó ɔ́, Gaani xwe yɛ xwe tɔn ɔ́, é jɛ acɔ́ ɖésú titewungbe. Axɔ́sú wɛ ɖo é nu din, bó ɖo mɔ̌ nyí wɛ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ é zɔ́n xwe ɔ́ din ɔ́, é byɔ́ akpá ɖěvo xwé séé, bɔ Le Matinal ɖésú ɔ́, é ɖɔ énɛ́ ɔ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé ajɔ̌ jlá gbɔn wɛndó mǐtɔn yaɖéyaɖé lɛ́ɛ jí: nyi wɛ ɖó amasin élɔ́ bɔ é nɔ gbɔ azɔn 100, nyi wɛ ɖó élɔ́ bɔ é nɔ fɔ́n súnnu hlɔ́nhlɔ́n, nyi wɛ ɖó élɔ́ bɔ é nɔ wa lě, bɔ é ɖo gbɛgbɛgbɛgbɛ. Nǔɖé wɛ nyí bó ɖo abɔ̌ wɛ fínɛ́, bó ka ɖo Benɛ́ɛ ví lɛ́ɛ hu wɛ fɛɛ có è dɛ̌n. Nyi wɛ ɖɔ a? Xójama lɛ́ɛ ɔ́, yě wɛ wlán égbé mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi mɛ yí wǎn ná bó nyí agbobyɔ́ mɛ lɛ́ɛ é ɔ́. Unhun, nyi wɛ yá. L'Événement du jour é wɛ nǎ sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, Benɛ́ɛ to mǐtɔn nɔ kpɔ́ kpódó Etiopíi sín to ɔ́ kpó, bónú kancícá e ɖo to we lɛ́ɛ tɛ́ntin ná sixú dó ɖɔ do d'é jí ɔ́, è ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn to wɛ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. La Boussole éhɔnmɛ tɔn é tɔ́n é mɔ ɖɔ mɛ jlé xu mǐtɔn lɛ́ɛ tó din ɔ́, xu ɔ́, é nɔ ɖo asá dlɛ́n wɛ, bó nɔ ɖo xɔ ɖé lɛ́ɛ mú wɛ, ayǐkúngban ɔ́ wolo ɖu wɛ, bó nɔ ɖo nukɔn sɛ wá wɛ, bɔ è ko bló nǔ ɖěbǔ ɔ́, xu ɔ́ nɔ ɖo ɖuɖu wɛ kpɛkpɛkpɛ. Énɛ́ bǐ xwíí din ɔ́, axɔ́sú dó afɔ we ca mɛ, bó ná sɔ́ titomɛ ɖěvo alɔ vo sɔ́ dó ɖo xó mɔ̌hunkɔtɔn ná nɔ gbɔn xu mǐtɔn lɛ́ɛ tó. Hǔn zaan ɖé din ɔ́, è nǎ nyi kan nú azɔ̌ ɖé azɔ̌ ɖé gbɔn xu lɛ́ɛ tó, bó ná sixú gbo kpo nyi nukɔn nú nǔ mɔ̌hun. L'Emblème du jour éhɔnmɛ tɔn é tɔ́n é ɔ́, é mɔ ɖɔ mɛ jlé, nǔ e jɛ ɖo Akpákpá Avakpá bɔ sin ɖa nǔ bɔ fí gěgé ji zo ɖo nǔjlɛ́kpo nabí ɖé jí é ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé yě mɛ nyí ɖɛ̌mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo byɔ̌byɔ́ kpowun ɖɔ axɔ́sú ɔ́ ní yá wǔ sɔ́ alɔ, bó sɔ́ ɖo xó énɛ́ ɔ́ ná. Alɔ ɖagbe e é sixú sɔ́ lobo kpɔ́n toví lɛ́ɛ gɔ́n, bɔ gbo e dó wiwi mɛ nú yě ɔ́, é sixú bló nǔ mɔ̌hun ɔ́, é ná nyɔ́ ɖésú titewungbe lě jí. Daabaaru éhɔnmɛ tɔn é tɔ́n é ɔ́, é lɔ tɔ́n égbé, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, Gaani xwe yɛ xwe tɔn é kún sɔ́ ná cí xóxó ɔ́ ɖɔhun ɖěbǔ ó mɛ. Alɔ wá ɖ'ayǐ tɔn é ko jɛ titomɛ ɔ́ wú, bɔ nǔ e è ko to ɖo ayǐ ɔ́ jí fínɛ́ din é, é nyɔ́ ɖésú titewungbe. Hwɛndomɛnú mǐtɔn lɛ́ɛ, nǔnywɛ́ dódó mǐtɔn lɛ́ɛ, dɔkun mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ sɔ́ dó ajo ɖésú titewungbe lě wɛ. L'Informateur éhɔnmɛ tɔn é tɔ́n é ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé éyɛ́ din ɔ́, nǔwatɔ́ wɛ mɛ, bɔ nǔ e é nɔ wa é ɔ́, TikTok jí wɛ é nɔ wa nǔ ɖe, bɔ é zɔ́n káká bɔ é ɖo nǔ wa wɛ gbɔn ayǐkúngban sín ali nu bɔ adɔn jɛ ayǐ é ɔ́, é nyí nǔwatɔ́, bó ka nyí tiktokeur din é ɔ́, é ná yi bló é kpo é ɖo gan gúdo, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Sun ɖokpó ɖokpó 48 é wɛ è kan nú éyɛ́, bɔ é ná dan aɖǔ tɔn gbɔn gan nu ná. Lě e xó ɔ́ nyí gbɔn ɖo fínɛ́ káká bɔ ayǐkúngban xó wá byɔ́ mɛ, bɔ hwɛ nǔwatɔ́ bó nɔ bló TikTok é ɔ́ cí gbɔn ɖě ɔ́, é ma nyí ɖɔ é kpo é ɖo dɔ̌n ayǐ wɛ ǎ. Le Béninois Libéré éhɔnmɛ tɔn é tɔ́n é ɔ́, é lɔ wá, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, děgbozɔ́watɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, azǎn we jɛ́n yě sɔ́ ɖó te mɛ, bó xo nǔ gěgé yí, nǔ e ka nyí nǔ bɔ è ma ná sa ɖo to mɛ ǎ é, atínkɛn gblégblé, ahan gblégblé, amasin gblégblé, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, è kplɔ́ gěgé bɔ é ɖo ayǐ ɔ́ jí ɖésú titewungbe lě wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ ná lɛ́ kɔ wá Matin Libre éhɔnmɛ tɔn é tɔ́n é jí. É sɔ́ ɖo xwɛ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó ɔ́ Kútɔ́nú sín tokpɔnla din ɔ́, jínjɔ́n ayǐ bó kplɔ́n nǔ, bó yí nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí ɖo intelligence artificielle, nǔ xwítíxwítí énɛ́ ɔ́ wá din bɔ mɛ bǐ ɖo zǐnzán é sín ali nu ɔ́, è to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Matin Libre dó tɔn nu bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí mɛ. Fífájí fínɛ́ din ɔ́, mɛ e ka ɖo kɔ́mɛgán ná nyí wɛ ɖo fínɛ́, adɔn e ɖo ayǐ ɖésú titewungbe, ɖo gǎnsɔ́xá énɛ́ ɔ́ mɛ fínɛ́, ɖo tají ɔ́ tokpɔnlaví tɛ́nnɛgɔ́ ɔ́ mɛ, bɔ è ɖo adɔn nɛ́ ɔ́ dɔn wɛ ɖo ayǐ ɔ́ jí ɖésú titewungbe. Nǔ e ka ɖo jijɛ ɖo ayǐ ɔ́ jí din, mɛɖé ko kú gbɔn ɖě ɔ́, è nǎ yi mɔ mɛɖé ko kú gbɔn ɖě, bɔ è nɔ ɖɔ ayǐhɔ́n wɛ ɖa mɛɖé sín cyɔ ɖo ɖě, è mɔ asú kpó asi kpó yě ko kú ɖo ɖě, è gbo ta nú mɛ. Nǔ énɛ́ jijɛ é ɔ́, é ma nyí ɖɔ lé è dǒ afɔ mɛ ǎ ɔ́, é ná fɔ́n loo dlɛ́n asá bǐ xwíí mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Matin Libre é ɖɔ énɛ́ ɔ́. Vǐ nyɔ̌nuví ɖé tíin bó tɛ ɖó xwe 3 lɔ, Okpara sín tɔ ɔ́ mɛ ɖo Tchaourou ɖo fínɛ́ ɔ́, è wá yi mɔ éyɛ́ kpo ɖo gbɛ lɔ, bɔ Matin Libre sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí. Adɔn jɛ ayǐ mɛ, ɖó yɛwúnkɔ́nnyidǒ ɖé tíin bɔ ɖo Canal Plus jí din ɔ́, zaan ɖé din ɔ́, sun é sín fífónu ɔ́, mi ná jɛ le tɔn ɖu jí. Clash wɛ è ylɔ́ ɖɔ, adɔn jɛ ayǐ, axɔ́sú we, azinkpo ɖokpó. Hwe tɔn nu, mi ná mɔ yɛ lɛ́ɛ bó kpɔ́n, mɛ ce lɛ́ɛ mi, é ná cɛ nú mi. Nǔ e xójama lɛ́ɛ ɔ́, yě hɛn nu kpɛkpɛ éhɔnmɛ é ɖɔ ɖó te nú mi é jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Sin nɔ kpo ɖo tɔ, cóbɔ è nɔ mlá dó tɔ kákan. É sɔ.